नमस्कार, जय डुग्गर, जय मां बोली। ते अज्ज तुसें सारें गी दूए नरात्रे दी मती मती मुबारखां। अʼऊं आं तुंʼदे कन्नै प्रियंका चौधरी। ते इस बेल्ले एह् दक्ख जेह्ड़े तुस अपने मोबाइल स्क्रीन पर दिक्खा करदे ओ, एह् दक्ख न किश ऐसी स्हेलियें दे जेह्ड़ी बिछड़ी दियां ही ते माता दे दरबार च आइयै मिली चुकी दियां। इंʼदे च दो स्हेलियां ऐसियां न, नीना देवी हुंदी गल्ल करां ते उंʼदे कन्नै खड़ोती दी उंʼदी इक स्हेली ऐ। इंʼदा आपस च ऐसा प्यार ऐ, ऐसा अटूट प्यार ऐ, जेह्दे पर इʼनें गल्लबात बी मेरे कन्नै कीती जेल्लै अʼऊं उत्थै मौजूद ही। लेकिन जांदे जांदे इʼनें सारियें मी आशीर्वाद ते दित्ता गै दित्ता, लेकिन एह् गल्ल जरूर गलाई कि सानू माता ने मलाई दित्ता। अस बिछड़े दी भैनां, बिछड़े दी स्हेलियां, ते सानू माता दे दरबार च माता ने जेह्ड़ा ऐ ओह् मलाई दित्ता। में उम्मीद करगी एह् दक्ख दिक्खियै तुसेंगी असीम प्रसन्नता होई होग, क्योंकि मिगी इंʼदे कन्नै गल्लबात करियै, मिगी इंʼदे कन्नै इंʼदी खुशी गी सांझा करियै कि एह् सारियां अज्ज कट्ठ होइयै मां भगवती दे दरबार च हाजरी लाने गित्तै पुज्जी दी ही, मिगी बड़ी खुशी होई। ते इन तमाम स्हेलियें दी में गल्ल करां, इंʼदे च इक वैष्णो देवी होर ही, ते इक आशा होर ही, ते इक नीना देवी होर ही। ते सारी स्हेलियां जेह्ड़ियां ही, ओह् आपस च बिछड़ियां दी ही, बक्ख-बक्ख थाह्र ब्होई चुकी दियां ही, लेकिन मां भगवती दे दरबार आने गित्तै सारें जेह्ड़ी अपने घरै शा गैं पुट्टी ते इत्थै आइयै ओह् सारियां मिली गेइयां। दिक्खो, मां भगवती दे चरणें च हाजरी लाने कन्नै दुखें दा निवारण गै नेईं होंदा, किश बिछड़े दे रिश्ते जेह्ड़े न, ओह् बी मिली जंदे न। ते अज्जा दा जेह्ड़ा साढ़ा शीर्षक ऐ, टॉपिक ऐ, ओह्दी जे में गल्ल करां, इंʼदे कन्नै गल्लबात बी अʼऊं कीती दी ऐ, ते में तुंʼदे सारें शा एह् प्रार्थना करगी कि उस वीडियो गी तुस जरूर दिक्खेओ, मते शा मता प्यार जरूर देओ, क्योंकि थोड़ी चिर बाद तुंʼदी में गल्लबात कराने जागी इन तमाम स्हेलियें कन्नै, जेह्ड़ी माता दे दरबार पुज्जियां ते पुज्जने दे परैंत इक दूए कन्नै मिलियां। ते दʼऊं स्हेलियें दा, नीना जी ते नीना जी दी जेह्ड़ी स्हेली ऐ, उंʼदा आपस च प्यार दिक्खियै इक चीज ते समझ आई, रिश्तें दा मोल ऐ, रिश्ते बड़े कीमती न, ते सानू सारें गी सांभियै रक्खने दी लोड़ ऐ। रिश्ते हर कुसै गी नेईं लभदे, रिश्ते हर कुसै गी नभाना बी निं आंदे। दिक्खो, रिश्ता नभाने गित्तै ते रिश्ता ढोने गित्तै दो बक्ख-बक्ख स्थान न ते दो बक्ख-बक्ख गल्लां न। किश लोग गलांदे न कि में रिश्ता नभाना, ते सारी उम्र उन तमाम रिश्तें गी, रिश्तेदारें गी देई ओड़दे न। किश लोक गलांदे न कि असें ते ढोना गै ऐ, ते ढोने आह्ले दा हाल साढ़े दर्शक बी जानदे न ते किस चाल्ली कन्नै ओह् अपने रिश्ते गी ढोंदे न। फिलहाल अक्सर लोग नभाने आह्ले गै लभदे न, ते मेरी बी मलाटी अज्ज रिश्ते नभाने आह्ली किश स्हेलियें कन्नै होई, ते मिगी एह् दिक्खियै बड़ी खुशी होई कि इस उम्र बी, इस अवस्था च बी, हून कुदै ना कुदै बुढ़ापे च कदम रखदे होए, आइयै बुढ़ापे आह्ले में इंʼदी गी पूरा ते निं गलांग, लेकिन हां, बिल्कुल कदम रखदे होए जेल्लै अग्गें अपने पोतरे दोतरे होई गेदे होन, ते ओह्दे परैंत आइयै अपनी स्हेलियें कन्नै जेह्ड़े टैम एह् बता करदियां न, एह् बड़ा अमूल्य ऐ। एह्दे गी में शब्दें च बखान तुंʼदे सारें दे समक्ष नेईं करी सकगी, लेकिन फ्ही बी में चाह्गी, एह् दक्ख, एह् तस्वीर तुस सारे अपने मोबाइल स्क्रीन पर जरूर दिक्खो कि किस चाल्ली दी खुशी जेह्ड़ी ऐ, एह् तमाम स्हेलियां आपस च जेह्ड़ी न, ओह् व्यक्त करा करदियां न। इंʼदे चेहरे दी मुस्कुराहट, दʼऊं स्हेलियें दा प्यार, ते एह् सारा कुदै ना कुदै दर्शा करदा ऐ कि साढ़े जम्मू च जेह्ड़ा इक भाईचारा, इक जेह्ड़ा प्रेम ऐ, इक जेह्ड़ा सगे सरबंधियें कन्नै जेह्ड़ी इक बारी जेह्ड़ी जुबान देई ओड़ी, गलांदे ना कि "प्राण जाए पर वचन ना जाए, रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन ना जाए।" इन स्हेलियें आपस च कुदै वचन दित्ता होना कि असें बिछड़ना नेईं, ते अज्ज ओह् माता रानी ने बी इंʼदे पर मेह्र कीती, ते एह् जेह्ड़ी बिछड़े दी स्हेलियां अज्ज मां दे दरबार आइयै जरूर मिली। बडलै बडलै इंʼदे कन्नै मलाटी करियै में बी पोस्ट कीती कि की नेईं तुसें गी बी उत्थे दे दक्ख जेह्ड़े दस्सां, माता रानी दे लाइव दर्शन जेह्ड़े न बावे शा जरूर कराने दा प्रयत्न कीता। पोस्ट करगी, तुसें गी एह् वीडियो बी जरूर पसंद आग। ते इस तो बाद जेह्ड़ी वीडियो में इक होर पाने दी कोशट कीती ऐ, उसी बी तुस उन्ना गै प्यार, उन्ना गै सपोर्ट देगे। फिलहाल उन्ने तोड़ी तगर तुस मिगी इजाजत देओ। बने दे रʼवो गुलिस्तान डोगरी खबरें कन्नै। अʼऊं परतियै तुंʼदे कन्नै मलाटी करगी। जय डुग्गर, जय मां बोली।